นางถืกหวย 20 บาท นางเห็นขันตักน้ำแม่เสี่ยวนางอันมุ่นนางว่า ซื้อขันตักน้ำไปให้ เอาสองอันกว่า เอาสองอันกว่า เอาตัวมันแข็งนะ มันแข็งอยู่ เออ แข็งอยู่ อะไรเท่าไหร่ สีชมพู สีชมพูพิงค์ ถืกหวย 20 บาท ได้ขันตักน้ำให้แม่เสี่ยว ถือขันด้วย ผักในนั่งตื่น เอามาได้ทั้งเขียงพร้อมเลยพี่น้อง ถืกหวยนี่ เอาเขียงลงไปให้นางนำอีกอันหนึ่ง ถืกหวย 20 บาทได้นี่นั่นนะ เขียงนางบ่มี ไป ลงใส่บาท เอา มาเบิ่ง เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง แม่เสี่ยวเจ้าอย่าปืด เจ้าเจอเด้ นี่คือพ่อเสี่ยวถืกเลข อันนี้คือเงินพ่อเสี่ยวถืกเลขเด้อ สองใบนั่น สีแสนภูอีกแล้วเนาะ เออ เงินพ่อเสี่ยวถืกเลข เออ พ่อเสี่ยวถืกเลข 20 บาท พ่อเสี่ยวก็มีของให้แม่เสี่ยวพุ้น โอ้ สองใบพุ้น เออ ขอให้ข้อยถืกอีกมื้อนี้นั่น จ้า นี่ก็ถูกอีกจ้า นั่งไปหาเลาะมาพี่น้อง จดเลขให้นี่ หมานอยู่แม่เสี่ยวมื้อนี้นั่น ข้อยสินั่นอยู่ได้มื้อนี้นั่น เออ นี่มาเบิ่งเลขคำชะโนดนี่ ใช่เลยพี่เก๋ส่ง ใช่เลขคำชะโนด เงินผัวคือเงินเมียใช่ไหมคะ หืม เงินผัว คือเงินเมีย ใช่ไหมคะ จ้า อยู่นี่จ้า นับดูก่อนจ้า เบิ่งกัน หวย เห็นเป็น เลขบ่พี่น้อง อีหยัง พี่น้องว่าเลขอีหยังนี่ มันออก อุ๊ย หลายงวดแล้วได๋ มันคือตรงกับเลขข่อยแท้ หก เป๊ะเลย อุ้ย เลขข่อยอยากซื้อมื้อนี้ เลขหก มันหมานเฮงๆ เด้อมื้อนี้เด้อ โคราชบอกเลขข่อยได้มื้อนี้พี่น้อง เลขอีหยังอีกแล้ว 29 เนาะ เออ คัน 96 69 69 เหลือเท่าใดล่ะ เหลือปัดสาม 60 บาทใช่ไหม ของมี เอาแบงก์พันน่ะมา เอามาเบิดน่ะก่อนเงินเฮงนั่น นี่คือเงินเฮง เอามา สิเลี้ยงนะหมู่นั่น โอ้ สิเลี้ยงอีหยังวะ สิเลี้ยงกุ้ง อีหยัง หมู่ มันสิเลื้อยอีหยังออกมา เออ ปึ๊บ อย่านะ เดี๋ยวก็สิ มื้อนี้ก็เฮงๆ อีก เฮงๆ อีก มื้อนี้เฮงๆ อีก โอ้ย ดีใจเด้ เลขขี้เข็บ ไปซื้อเลขขี้เข็บพี่น้อง ไปซื้อเลขโคราช เลขขี้เข็บ เลขควาย เฮ้ย มาแปะเอาดูนี่ มันเลขอีหยัง จักแล้วจะเบิ่ง เลขหก เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขสองบ่ อ้าว จด เขาบอกมารวมดอก สอง ศูนย์ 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 หก ศูนย์ พัน อยากไปขี่พัน อยู่กับเลขควายนะ เลขอีหยังเกาะ เลขขี้เข็บกับเลขควาย เอา เบอร์หน้าบ่ โอ้ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ อะไรเนี่ย กดปาก หก ศูนย์ เจ้าไปบ้านย่ามื้อใด มีเอฟซีให้ถาม เขาฝากเงินให้หลานเจ้า รออยู่นี่นะ รอให้เขามาจับหมูเบิดนี่นะ บอกว่าวันที่ 20 ประมาณ 20 หลังวันที่ 20 23 24 ไปมั้ง 23 24 ได้มาแล้วได๋แม่เสี่ยวสปอนเซอร์ลงบ้านนั้น ค่ะ ขอบคุณ เออ ค่ะ พี่พิธีถามว่า พิธีให้บอกว่าเด็กน่ะ ให้มาเฝ้า ให้มาเฝ้าบ้านหยังให้บ่ เพิ่นให้อยู่ เออ ต้องเอา มันต้องหดสวนอยู่แล้วแม่นบ่ ต้อง เออ ก็สิหดสวนนั่นแหละ โทรเขาขึ้นมาเบิ่งล่ะ บักบินมันยังไปลงมาท่าบ่ลง ก็ได้อยู่ดอกเนาะ ให้เขาหดสวน ให้เขาหยังให้ เฝ้าบ้านในเฮือน เออ มันก็บ่มีหยังดอก เพราะว่าเฮาก็ล็อกไว้ แต่มีแต่ให้ มา มีแต่หดสวน ให้เขามารดพริกรดผักให้แค่นั้นแหละพิธี จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อพิธีเด้อ น้องๆ เขาก็ จ้า ก็ได้ค่ะ สิพาแม่เสี่ยวไปเปกเหล้าเมืองคง เหล้าน้าปง มาสิซาบได้ ยาดอง มันสิซำใด ให้เพิ่นไปสัมผัสเอง เนาะ เออ เนี่ยเบิ่งแล้วเลขนะ เอามาเบิ่งใหม่ดู อาจถือว่าเลขหยัง แต่มันตรงกับของสันฝันเด้อ ของสัน เนี่ย ได้มาอยู่ งวดก่อนน่ะ ฉันบ่ได้ซื้อนี่ ออกเมิด 6009 อีหยังน่ะเด้ อีกแล้ว เหรอ ตอน เออ แล้วก็ไอ้ 63 ก็ออกเด้ ตอนมันออก 63 นั่น แต่ว่างวดนี้นะ มันสิเป็นแบบนี้ อุ้ย ข่อยน่าจะบ่ ได้กระปุก ข่อยบ่ต้อง ยากแปลเลย ข่อยฮู้ว่าข่อยชอบตัวใด ตัวเลขควาย เอาแหละ ควายบ่ เออ ศูนย์ เลขควาย 49 89 89 51 เอาผู้บ่เอาเบอร์น้ำบ่ บ่ 51 แล้วก็สอง บักต้อมซื้อมื้อบ้านนี่ แล้วก็สาม 26 เฮงๆ ไปนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ เฮงๆ ไปนำกัน หมานๆ ไปนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ หก เก้าบ่าวบ่ หกเก้าเอาเลยเด้ ซื้อนำอันนั้นแหละ อันนี้นะแม่หนึ่ง น้องก็ซื้อ 20 คูณ 20 จะเป็นซื้อหลาย กะถืกฮ้านตัว 20 คูณ 20 อีน้องจักคู่ สาธุเด้อปู่เอ้ยปู่ ขอให้ลูกถืกเด้อมื้อนี้เด้อ ถ้าลูกถืกลูกจะได้ให้ตุ้ยๆ กินเต็มที่ขี้แตกขี้แตนโลด มื้อลงบ้านก็ได้เนาะ กินไปสุดทางโลดเด้อปู่เด้อ สิพาซุมเพิ่นลงบ้านนี่เด้อ เอานอน อยู่ในชุดทางคุณบอก สี่แปดสี่ 32 พ่อบอก จ้า เลขออกจังจิตใจคันจันไล่ลบ โอ้ ตอนนี้เซาไว้สาก่อน เซาไว้สาก่อน เออ เอาบ่บิดดิลูกชาย เอาบ่ บ่เอา บ่เอา กระยาเขียนซื้อไว้แล้วก็อยู่หันแล้ว บ่ต้องทายชื่อยืดดอก เพราะเรื่องผู้เลขออกผู้แล้วจังสิมือนะคะ แปดลูก เบิดเท่าได๋แม่เสี่ยว ค่าเสียหาย 320 ปี๊ด 320 โอ้ย ข่อยสิ ยังคิดอยู่ ข่อยยังบ่ปาก วันนี้ละอารมณ์ดีไว้ อารมณ์ดีนิ่ม เดี๋ยวสิ เมื่อวานนี่โอ้ย อุ้ยนะพ่อกูบ่ถือเลขกูยังเมื่อน่ะตีนข้างนี่นะ เฮ้ย ไม่อยู่ใส่กับควงใส่ ตัวอยากพูดบ่เฮาคือถือเลขมื้อวานนี่ เป็นอะไร เฮาเข้าไปห้องน้ำเฮาก็นั่งขี้แล้วพอคิดได้ อุ้ยโทษเด้อพี่น้อง แล้วก็คิดได้ว่าเออเบิ่ง ย่างไปเบิ่งทะเบียนรถ เฮาก็ย่างไปเบิ่งไปก็จอดจงเลย 6226 นั่น แล้วก็มาบอกไอ้แขก 22 เพราะว่าพูดปากออกนั่น เออ ทำมาสิถึงกันเนาะ เออเฮาก็บ่ได้ดีจงดีใจว่าสิ หมดแต่ซื้อแต่สร้างแต่ต่างมาซื้อ อย่ากลัวเด้บัด 70 นั่น โอ้ยเสียดายอีหลี เสียดาย 70 แม่นอยู่ว่าแปดหูนะ ขัวเอ้ยหมู่บ้านนี่พี่น้อง คนมันสิเฮงเนาะ บ่ต้องคิดหยังหลาย ย่างมาบอกแม่เลขก็ถือเลิศ ได้นี่นะแม่เลขเด้อ แม่เลขเถื่อนเด้อนี่พี่น้อง แม่เลขนี่ อย่ามาบอก อย่ามาให้ฉันเป็นแม่เลขเถื่อนเด้อ เอามือไปแปะลายมือเด้อ สามได้ บ่ มองว่า บ่ บ่มีตำรวจเบิ่งดอก มึงบ่ได้แม็ก บ่มีแนวแม็ก เฮ็ดหยังกินแม่เสี่ยว นี่แหละมัวนี่แหละ ฮะ เห็นอะไรแล้วมัวนี่แหละ นั่น เธอเข้าห้องน้ำบ่ เอาแปรงออกมานี่เด้อ ใช้หมู ตีนนะ โอ้หนังหมูบ่ หนังหมู ไปปิ้งอ่ะประตูเมื่อวาน หนังหมูที่อุดหนุนไอ้แขกวันก่อนนั่นแหละพี่น้อง ตั้งแต่พุ้น ตั้งแต่จักมื้อแหละ ตะเมาหมู สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิทาน ตั้งแต่จักมื้อละบุ เราก็จะไม่ วันนี้ก็จะถ่ารวย วันนี้วันรวย วันนี้วันรวย ขอให้เอฟซีทุกๆ เข้าเฮ็ดเตียงเฮ็ดแคร่บ่ เอฟซีทุกๆ ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งกัน ร่ำๆ รวยๆ กันเด้อมื้อนี้เด้อ ขอให้เอฟซีรวยๆ กันทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้นะจ๊ะ สั่งก็ได้ ถามเขาเลย เราหามาตั้งวางอันนั้น เจ้าสั่งเขาเฮ็ดแม่เสี่ยว เพราะอัน เพราะไอ้แขกนะเฮ้ยมันสั่งไปจ้ะ เฮ้ยเจ้าว่านั่นจริงหน่อยจริงนะ เอาอันใหม่มาใส่โลด อันนั้นมันแตกแล้ว เดี๋ยวเอาไม้มาใส่อยู่ ใส่ เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่งดู ใส่บ่ให้ซื้อให้เอา บ่แม่นอันนี้บ่ ไปเอาอยู่พุ้น พูดตัวมันเอามา เอามาอยู่หิ้งพุ้น แหมพี่น้อง เออข่อยก็เลยซื้อมาให้ใหม่นี่ เออนี่สองใบ ใบละ 25 บาท ใบละ 20 บาท เอาไปทางน้ำอันนี้บ่ แล้วแต่เราสิใส่อันหนึ่ง เราสิเก็บอันหนึ่งก็แล้วแต่ละ บอกเจ๋งนะให้น้องเฮ็ดน้องอะไร เจ้าสั่งคนเนี่ย พอดีเจอเข้าไปแล้ว เจ้าสั่งคนในบ้านบ่ได้บ่ซะแม่เสี่ยว มีคนเฮ็ดเจ้าก็สั่งเขา เอาซ้ำมีนี่นะ จักแมทวะ เคยเห็นอยู่ของไอ้แข่งค่ะเฮ้ย ไม่หยัง โอ้ยเจ้านะแข่งไม่ยังเลยทันทีมันจะไม่ใคร ท่านแบบพวกไม้ไผ่พันยุคปากซองพี่น้อง ขยันสร้าง เขาขยัน เออ เพราะว่าของในปากซองที่เขาเฮ็ดอันคืออันตูบ คือตูบสวรรค์ ตูบอมรา ตูบสาวร้อยนั่นเนี่ยเด้ เขาเฮ็ดตูบขายนั่นน่ะ เด้ เขามีแต่ 8,000 บ่ ตูบละเป็น 8,000 เขาเฮ็ดแต่เฉพาะตูบพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮาสั่งให้เขามาส่งคืออยู่ปากซอง เฮาก็ต้องเป็นตูบโลดพี่น้อง เขาสิยกมาให้เป็นตูบ เขาถึงสิส่ง ถ้าสิส่งแบบเฉพาะเตียง เฉพาะแคร่นั้น เขาบ่มาส่งพี่น้อง นอกจากว่าสั่งเขาเฮ็ดอยู่แถวบ้าน เพราะว่าถ้าเฮาสั่งแบบนั้นก็ราคาก็เกือบหมื่นอยู่ได๋ สั่งแบบเป็นตูบแบบเป็นแคร่นะ ตูบแบบแม่เสี่ยวมาล่าจังซี้หั่นนะ แบบนั้นนะ เลยเอาเขียงมาให้นางอันหนึ่งจ้ะ ได้เขียงมาอันหนึ่ง รัวไหมอะไร อุ้ยจะได้เราพังพันมัน พันมันนั่นแหละ วันนี้วันรวย ยิ้มเข้าไว้ ห้าม รับตา ห้ามด่าเด้อ มื้อนี้ห้ามอารมณ์เสีย ห้ามด่า เฮาต้องใจลมๆ ใจแบบ เฮาต้องยิ้ม เฮาต้องยิ้มเข้าไว้ มื้อนี้เฮาสิถือหวย เฮาต้องยิ้ม เออ เฮาต้องยิ้ม เฮาต้องแบบ ไผสิด่าเฮากะซ่าง เฮาต้องยิ้ม ด่าไปแล้วสุดหนึ่ง เฮ็ดเอาไว้ในเฒ่า ยิ้มก็จักสิไปยิ้มท่าใด เฮ้ย สิถือเลขมื้อนี้ ผู้ซื้อคันมือข้างซ้ายอีกแล้วนี่นะ ปาด อีกาบ่จ๊ะ นั่น เจ๊มันจะถูกจะเข้า ไปนะ บ่ถือเลขในกระโปรงไปมานี่ก็ยิ้ม หวยก็จะถูก ถ้ากลับมาทอดหมูกิน ถ้าถือหวยพี่น้อง มื้อนี้เฮาสินั่งอยู่นี่แหละพี่น้อง นั่งลุ้นหวยอยู่นี่แหละ หวยออกเฮาจังสิมื้ออ่ะพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ปู่เข้าเฮือนตั้งแต่เช้าพุ้น โครา ตัวที่พ่อเซลเห็นน้ำตกมันเบิดบ่เซย มื้อนั้นมันแน่เห็นมาก ก็มีว่าถ้าได้กินได้ล่ะ มื้อเช้านี่โคราฮ้องแล้วก็แล่นไปบอกเฮา ฮ้องง่องๆๆ เฮาคิด เอ้า มันเห่าหยัง แล่นไปเอิ้นเฮา แอบมาเบิ่งผวา ซอยเพิ่นยังบ่ทันละลาย ตากแดดไว้ก่อน เออ มาอันนั้นก่อนละลายจังเสร็จ เอ้า แดดไป สรุปสิเฮ็ดแนวใดกิน เฮ็ดห้าน โอ้ย แม่เสี่ยว บ่เฮ้ยดิ เพราะว่าจะไปหาไม้มาเฮ็ดห้านดีกว่า เนาะ เฮ็ดห้าน เฮ็ดห้านหม่องนี่นั่น เฮ็ดห้านหม่อง ก็เอาไว้ตรงนั้น หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่นะ แต่มันบ่ได้เฮ็ด ลองทำไม เป็นหน้าขี้อาย เห็นต้องอันนี้ ซื้อหยังอีน้อยมึงน่ะ เพื่อกินกับข้าวนี่นะ ของเวียดอะ เออ ต้นยามนะ เพิ่นติดหนี้เฮา 10 บาท เพิ่นยังบ่ให้อยู่ อ่ะ บอกไปสิ เจ้าน่ะได้เว้าออกชื่อเขาเป็น บ่ จักผู้ใด ผู้โตติดหนี้ก็มาจ่ายเด้อ บ่ เฮาบ่ได้ทวงหมู่ดอกเฮ้ยเนาะ เฮาเว้าซื่อๆ นะเฮ้ย หมู่ให้ เดี๋ยวเจ้าเว้าเดี๋ยวข้อยอยากอ่าน นั่งทาน เออ เออ ซาวบาทเขาก็ยังโล วันนี้เราจะถูกหวยกันทั่วหน้า เออ ตาม ใช่บ่ มื้อนี้ฮ้อน ตอนเช้า ใกล้สิได้ แป๊บ เนาะ แป๊บๆ หลายอยู่ รถอะไรวะ บ่ได้เข้าไปส่องแม่เสี่ยวมาล่าเนาะ แล้วย่านว่าแล้วจูดเลขจูดเลิก ยัง บับบับบับ ยังบ่ ยังบ่แม่นแล้วมึงขโมยนี่ คู่มื้อนี่นั่งอินเลิฟอยู่ นั่งบ่ได้สนใจกับเลขกับเบอร์ ขโมยนี่นั่งใจจนความรัก นั่นเด้ อันนี้นะเว้าฮอด บอกเพื่อนตั้งแต่งานพุ้น ตั้งแต่วันที่ 1 จนมื้อนี้วันที่ 16 ค่ะ ยังบ่ได้ ครึ่งเดือนแล้ว บ่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยพี่น้อง บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันเลย แม่เสี่ยวมาล่า เพิ่นก็ชวนไปเล่นอยู่ก็บ่ได้ไปเนาะ ห่างกัน ก็แซ่บอยู่นะ ช่วงนี้ไม่ได้เจอหน้าเจอตากัน มาล่อเฮ็ดหมูเนาะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องมาถ่ารวยนำกัน ไปละพี่น้อง ตามคลิปหน้าเด้อ ขอให้เฮงๆ กันทุกคนเด้อ เฮงๆ เฮงๆ รวยๆ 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 เด้ออีน้อยมื้อนี้ จ้า เขาสิรวยแบบมื้อนี้เฮ้ย เตรียมแล้ว หน้าแต่ละคนมีออร่าอยู่ได้มื้อนี้ แน่นอน หน้าคนสิรวย พุ้น แม่ใหญ่ลาวแฮงถูหาเลข เห็นอยู่เลขนะ ลาวสิรวย ลาวสิรวยมื้อนี้